Oke. Si oföna ma'andrö sohagölö ginötö ndra ama ina si no manehegö inötönia ua ba wotonton video ba zi ma'ökhö andre. Dan faduhu dödöma ba matötöna wa lö hadöi tobali halangan da'e ni ba ngawalö lala halöŵöda. Terlebih-lebih khöra ina-ina. Usofu khöda wa hadia no awai halöŵöda ba naha nau, ma lö? Ha, tentu no alö. Jadi, ma'andrö sohagölö fefuda ba fatua lö matohugö wanutunö sambua amaedola ba khöda, ya, ba uwai mane ita fefu, yaho'u. Lau ba wa'afaondrada ira ama ina, so sambua gamaidola, ya'ia da'ö amaidola nono namada Razo si bohou mangowalu. Nah, matunjukkan khusus da'ö khöra talifusöma ya si bohou mangowalu. Ena'ö mihalö khömi gamaidola andre, ena'ö tola tobali fangatua-tuada nda'e ni, ba wanohugö ma ba wamasindro fongambatö si bohou andre, oya tantangan, oya rintangan. Jadi, ma'andrö da wa'ebolo dödö wa khöra talifusöma ya, böi abao dödömi khöma. Nah, ba ginötö föna so namada Razo andre, ba so khönia nono matua ha sambu-sambua ono matua. Ya. Ba hiza börö me no ha sambu-sambua khönia nono andre ba ono tuho dödö. Ba ahulö sibai khö ifangowalu nononia andre. Hadia kohitö dödö namada Razo andre, ena'ö alio monga'ötö khönia nono andre. Ena'ö alio so mao'onia, da'ö hukunia. Noa. Me no aefa wangowalu. Ba sistem kerajaan göi andre, no tobali huku. Ero aefa ifangowalu nononia ama, ba ha sawalö ifabali ba ngainia. Ena'ö tola ma'ohitö dödö, ena'ö tola hidup mandiri ndraono andre. Lö mazara-zara ira ama ina, me no aefa walöŵa ba ifabali nononia ba ngainia amada Razo andre. Ba lasaŵa sambua nose iraono andre, ba hadia halö-halöŵö nono namada Razo ono matua andre, tuka wealu, ma tuka zangobi-ngobi ni'utundru'u. Da'ö ia. Nah, halöŵö göi numönö fo'omo nono namada Razo andre, tuka zondrino sae da'ö. Lö mungkin sae möi göi wealu. Nah. Ba zi samuza inötö ira ama ina ba ira talifusö, imane ono matua khö wo'omonia, "E nakhi, da möi tou ubini ndriwoda ba zi laluo andre, börö ufaigi-faigi mege ne lamari khöda mada'ö ba lö hadöi ndriwoda ba zi ma'ökhö andre. Dan utötöna nakhi ena'ö öhönagö örino nidanö dania moroi furigu ya. Börö lö ara tou sibai khömi dania, pasti dania ahulö ndra'odo ba zi ma'ökhö andre." Imane fo'omonia ira alawe, "Lau ga'a, ya'ugö ba lala ba ena'ö alio-lio ndra'ugö mangawuli ena'ö so ndriwoda dania ba zi talu laŵa luo andre." Lö ara, na lö sala ndra'aga matonga jam, ma'irugi sambua zawöi. Ya, mangawuli nono namada Razo andre ba wealu. Ba so gahulua khönia sambua laosi. Ono laosi ia melo da'ö, tenga ama, tenga ina göi. Ono. Nah. Me no irugi yomo nomo, ba imane khö wo'omonia ba, "Ya'e gahulua andre ba da'u tatawi, ba örino sa'ae dania." Lö ara ba, alio sae khö wanatawi ono laosi lö agara da'ö. Börö me no to'ö lö tuka wealu nono namada Razo andre. Ba zi lö ara ba no awai itatawi ba iŵa'ö khö wo'omonia ba rino. Ba hiza me no asoso ira ama ina nono laosi andre, ba imane fo'omonia ira matua, "Da'u bagini gahulua andre." Börö göi ira ama ina, ba huku wealu andre so nifotöi ba da'önö, so gorakha nasu, so gorakha doho, so gorakha mbalatu, so gorakha gu'ö. Ifa'oli khönia ono namada Razo andre mato 15 ngawalö wa. Iheta da'önö, iheta da'önö, hawara tö laosi si no, si sabua lö ono laosi kena si no tenga ina. Ufaigi-faigi ia melo da'önö sekitar mato dua osu tö zinangea tebaginia i lau guna'ö fefu. Ai, io so aekhu zebua no mege ba, aekhu ya ba gurakha nasu. Tentu hania zangoguna'ö gurakha nasu, tentu ono na matarazo tanö mege. Nah, remi iwa'ö imane khö wo'omonia, lau, hia esa'e no ahori ubagini, no ahori weta gurakha nasu, gurakha gu'ö, gurakha doho, dan Abai töya zinangea tabagini darua ita batai. Era, kabarata na ndra alawe ta'a. Imane khö wo'omonia, iga'a, hana wa si mane da'önö khöu bagi ahulua andre. Ba, so dödögu. Börö khögu göi so gahulua göi khögu, ya. So khögu gurakha bowoa, so khögu gurakha galitö, so khögu gurakha wiga. Utunö khöu da'ö ga'a. Ba so göi khögu gurakha dudunga. Ifa'oli göi khönia fo'omo nia ira alawe no mege, mato 15 ngawalö. Era, hadia niwa'ö ira matua, ira ama ina. Imane, "Alai ndra'u, ya'u tu zafökhö-fökhögö mege-mege." Ba wangobini ututu taba, lau si taba mege ba. Tu, ba itu sumagö, so khöu ya ta'ana gurakha bowoa, so khöu gurakha galitö. Laleila ba, aoria zaza kahegu ba ndroi. Na, ya tama no maulu ndraugö wa mane ba. So khögu gurakha bowoa alitö. Lada ita, si tua si no so dawa isi nangea tabagini ba taoguna'ö ta. Fa'efaiwa'ö ta'ö ba ikatafelengi. Si falafu te, si falafu melo da tenga si fatezu nasa ndra matua ba ta'ö göi ta. Era kebetulan göi. Fo'omonia ira alawe andre niha samu'u. Ya, niha samu'u. Tenga si famai karate ndra alawe nasa bagi ngötö. Kebetulan bagi ngötö andre tani ba, börö nifotitei bagi ngötö andre zaman now ya. Oya zi pemain karate ba ndra alawe bagi ngötö andre. Si farawi ndra alawe bagi ngötö föna. Ya, si farawi. Era ba maoso me no ofeta göi khönia katafele no dege, lafu-lafu. Irawisi göi ba harumani ya. Foböli khögu gahulua ta. Sehingga bagi ngötö andre, ira ama ina, hadia zalua, fabago abölö-bölö ira wa. Ya. Fabago abölö-bölö ndra niha andre. Ono na matarazo ba umönö. Sehingga hadia zalua, fefu gahulua ta ra no mege ne. Ahori muzawili toba danö sae lau hudraisi, ya. Tohare göi nasu wealu no mege, la'a sa'ae, lau makanata ta'a. Jadi, bo'o ndra alawe no mege, nilafu ba pada, ma gada ono matua. No elezitö, aitö. Hadia göi, ni si no irawisi göi ira alawe ba mbua ndra matua. Ya, ori molahe, ori kakalua ndro. Irege wa ine ba, terasa rawawa me luta önö. Le manö hadia manörö-nörö ira miomo ba nomo khöra amatarazo sa'ae. Börö aila, ya, ya ta'ala. Jadi, böi ano ba keluarga ta da ira ama ina. Böi, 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 böi. Lö hadöi tobali fangomuso dödöda hadia zinöndrata. Böi so khöda wamadöi, ya. Ba kedua, lö hadöi tefosumange Lowalangi ba wa'aurita sa. Ya, lö tefosumange döi Lowalangi. Sehingga keluargada tobali keluarga nifadunö-dunö niha sato. Ya. Jadi, saholo'ö temanö tödöda ira ama ina. Ya tobali fangatua-ngatuada fefu gamaedola andre, ba gogamö tadödöda ena'ö tola tasöndra wa'owua-wua dödö ba keluargada ero samösa-mösa ita. Hulö si mane da'ö gamaedola andre, dan so na sae fadadania ba episode-episode ta selanjutnya ya. Oke. Ya, saohagölö, ya'ahowu.